Ассаламу Ӏалайкум, ша дерриге марша догӀийла, Дала вай вовшахкхетар тӀаьхье беркате йойла. Рамзан-хьаьша боху дона аьлча, дуьххьара Делан некъ, шариӀат, тӀарикъат, тӀаккха вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ, нохчалла бохуш долу хӀумаш ду даима шеца лардеш, вайга ларде бохуш, кхайкхам беш волу дела, хӀоранна чохь шен доьзалш, сий, хаза гӀиллакхаш го вайна, арадолчу тхуна нохчийн халкъ самукъане го вайна, вай некъаш маьрша го вайна, вай адам паргӀат го вайна, Ахьмад-Хьаьжин некъ сийлахь некъ бу дона. ХӀара беза некъ бу дона, хӀунда бу, хӀокху некъо вай маршоне кхачийна, и бакъ хилар бахьана долуш, цуьнан дош тоьлла хилар бахьана долуш, шен халкъ паргӀатдаккхар цуьнан лаар бахьана долуш, и цу тӀехь къахьегар бахьана долуш, шен са дӀаделла-кх цо дона. Ша верриге ву-кх вай хӀокху некъа тӀехь гӀа а воьдуш дона, даим сплочённый долуш. Иштта ца хилахь, вай хӀоранна цхьацца тосуш, кӀел ког тосуш, царна цхьаъ дӀаваьккхича дона, вайна хӀора эзар стаг дӀаваьккхина санна, кхаъ бу и дона. Паччахьо район доверитина, хьо вайтина, со вайтина, Рамзан вайтина, Дала мукъалахь. Оцу сийлахь некъа тӀехь даггара къахьегар долуш ду. Районехь цхьаллиг цхьана направленехь, цхьа организаци, цхьа учреждение кӀел дохуш долу цхьана вопросехь цхьа минус хир дац, Дала мукъалахь. Профилактика дӀайоьдуш, проверка еш, мел долу хӀума проверить еш, ша дерг хьовсуш, тӀехь тӀе болх бу-кх царна дӀабоьдуш, де-буьйса доцуш. 27 стага цхьана районехь дона, шайн бандгруппирование йош, шайн вовшахкхий, шайн жамаӀат дош, тӀаккха и цхьанне га ца гуш, и царна тӀехула дӀахьоьжуш хилча, и царна болх ца хуьлу. ХӀунда ца хуьлу? Уьш цхьа нах кечбеш лелош бу дона, хӀунда аьлча. Район къедина, юьртан къечна, имамашна, хӀунда кхочуш ду? Шайн бан ма-безза болх бинехьара, адамийн ша дерг динан хазаллаш цара дӀайийцахьара. Вай хӀара маршонан некъ цара муха баьккхина бу халонца цара дийцахьара, вайна таханлерчу дийнахь нах Ӏехалур бацара. Халатность цӀа дала хӀокху хилла волу РОВД начальник а ду, шозлагӀа дона молланаш а ду, хӀунда церан взаимодействие яц, церан барт ца хилар бахьана долуш, дона, и-м гуш ву аьлла. Взаимодействие дона, Совет Безопасности дона, Чеченской Республикица кхидӀа тесный хир ю, хӀокху районехь долу хьал вай мониторить дийр ду, обязательном порядке дона, хӀокху районехь куратор аьлла билгалваккхар дона, къехӀоттош вац и, наравне дона, с вами, чтобы взаимодействие было дона, Апти дона, шуна вуьйш ву массарна дона, вай накъост ву и дона, дикачу дона, къа вуьйш ву дона, пицин дона, къахьегита дона, хьавайтина ву-кх дона, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран дона, Дала кхиамашкахь совдохийла, Дала цӀа йоӀарш ца хуьйш, дика хӀуманна тӀехь совдуьйлуш, вовшийн дезар, дашар, вай паччахьий даима дона, делла дӀадовла, сий дан, доьналла, хьуьнар, яхь, юьхь лойла вайн дас дона, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен дуьхьа толкхо мел лелош дерг.